ओ बा, मु गाम में थाए कतको होदी रो, थी तो यहाँ बेठा, यहाँ न गया मारे, कतको होदी रो मु थाए गाम में। कार मारती की काम पड़ी गयो आज, कदी काम पड़ी गयो नी, ने मने होदी रो आज गाम में, कई बात है? अरे, कदी पड़ियो कोनी काम, पर कदी कदी पड़ जावे नी वो काम, कदी काकासा हो। बैठ मारे मेरे, बैठीन पट्टी पे बैठीन बात करा आपी, तड़को हो रियो हो, पसे बात करा आपी। हाँ, तो अबे बोल, कई कई रो? अरे, थोड़ो काम पड़ गयो तो काकासा, न्यू की रो तो मु, के थाके मक्की वई नी, थोड़ी मक्की की जरूरत थी यार। हाँ, मक्की तो वई है, पर वा थोड़ी घणी जे यार, घर बले, पसे न्यू देखी ले। अरे, आका गाम में तलाश कर ली यार मने, कन्ने वई कोनी यार, खाली दो चार जना ने वई, ने एक दो जना पे गयो मु, जो भी नटी गया। जो पसे मन क्यो के काकासा थाके पाँ चालनो पड़ेगा, तो थाके पाँ आयो मु। मारे कुंटल खानी जे, वा थोड़ी मारा किलो आने, वा थोड़ी तन दे दूँ, आ थू आपड़े वारो है यार, जंती, जंती दई रू मु, दूसरा ने थोड़ी दूंगा मु, आ थू आपड़े वारो यार। तो मु कही रो के हाँज पड़े तोल दोगा कई, 25 किलो चाई री आपड़े। हाँ, 25 किलो तो चाई री, पर कसी वाली चाई री? आपड़ा पे दो वैरायटी की है, 50 किलो तो या पड़ी लाल मक्की और 50 किलो सफेद मक्की, लाल ने सफेद 50-50। अबे कसी चाहिए थारे, कही दीजे मने। ओ, लाल मक्की कुण खावे हो? सीधो धोरी तोल दीजो। लाल तो ऐसी बूटी बूटी आवे, छोटी वैरायटी वेगा, मने मालूम हुआ। ने कोई ऐसो चलन भी कोनी उनको। सब धोरी सो आपरे के धोरी को आटो हौरे, यो हौरे उनको। ने जण्या के, के लाल मक्की के रोटा फाटे ई। हाँ, रोटियां फाटे। जंती वा सीधा आपड़े सफेद तोल दीजो। 25 किलो। वा तू हाँज का आई जे मारे घरे, है नी? तोल दांगा 25 किलो। कांटो नाटो सबे वाड़ा में पड़ियो, वाड़ा में ही जाजे, वाड़ा में पड़ी जो तोल दांगा। दर्शका, मु तो मक्की की तलाश कर रह्यो है, ने मक्की मिल गई है मने, ने मक्की पीसे ने, ने पाछे मक्की की रोटियां खाऊंगा मु। हाँ, थाने पिछाड़ी के न पिछाड़ी मक्की, ने थाने वई के न वई, कमेंट करने बताजो मु, मन तो नी वई यार, जंती एना बासा पे लेवा आयो मु। ने थोड़ी घणी थां पे ज्यादा पड़ी वे, तो मारे मोकल दीजो, कमेंट में की दीजो कि मारे पे पड़ी है, तो मु लेवा ना जाऊँगा। ने जंके मक्की चाहिए, वो मन कही दीजो, मक्की नरी है आपड़ा पे, एक कुंटल आपड़ा पड़ी है, आपड़े तो घरे 25 किलो ही लगेगा, पर आपड़ा पे 75 किलो और पड़ी है, जंके चाहिए, तो कही दीजो, ने आपड़ा बड़ा भाई पे भी पड़ी है, तो कही दीजो मने, है नी?